Abih bang ƀing ta lơbơ̆ đơi. Gah sang anŏ kơ ƀing mơi, hơtŭm dŏ ƀơi đĭ mơni dơ̆ng ƀing mơi. Dua gah kiăng kơ nơ̆r mơi neh kơ ih, bru bra, ao Jrai, rai mơ̆ng kơ dua gah sang anŏ, rơi rơi kơ ñu. Đơi ƀă prong pring jăm ƀă ƀing ta pha brơi sang anŏ ƀing mơi, ƀu nao lĕ lŏ, ƀăng sang anŏ, ƀă kran jua ƀơi. Samơ̆ ƀing mơi ƀing ta dơ̆ng, sa pha brơi sang anŏ ƀing ñu, sa pha tơkan prong pring jua. Kơ ƀing ta. Quý vị và quý thân mến, với những là chúng ta đã thấy những trang phục truyền thống Jrai của chúng ta đến từ hai bên gia đình rất là đình đám. Bên cạnh đó, chúng ta đã thấy rằng những màu trắng tinh khôi đến từ áo cưới của dâu, chú rể của chúng ta. Họ đã ra mắt với tất cả các vị. Và giây phút này đây, chúng tôi không để quý vị phải chờ đợi lâu. Hôm nay, được sự cho phép của chính quyền địa phương xã ta, với sự nhất trí của hai bên gia đình, cũng như được sự đồng tình của đôi bạn trẻ, gia đình của chúng tôi đã chọn ngày lành tháng tốt, ngày mùng 7 tháng 2 năm 2026, tức là ngày 20 tháng 12 năm Ất Tỵ, để chính thức đôi bạn của chúng ta đã nên duyên vợ chồng. Và như vậy là chúng tôi xin được mạn phép tuyên bố lễ tân hôn của cô dâu Chiêu In sánh duyên cùng với chú rể Gia Măng Đê chính thức được bắt đầu. Mơ̆ng anai kơ abih bang met nao yŏng đơi ƀing ta lơbơ̆ lĕ, pha hơdôm tin. Ñu pha prong mơ̆ng tơlơi čăk kơ dua ƀing ñu đơi. Jing anŭn tơ̆ng, ƀing ta lăng năm, lăng wơ̆t sang anŏ ƀing mơi hăng kơtơ̆k pran jua. Prong pring jăm ƀă ƀing ta ƀuh ƀô̆ ƀing ta kiăng tơ̆ng lui lĕ hĭ tơlơi bruă yă hrơi, truh lui ƀơi sang anŏ ƀing ñu. Giŏng anŭn tơ̆ng biă rai ƀăng hră čăk yơh mơ̆ jing mơ̆ng tơlơi hiăp kơ ñu tơ̆ng. Bơni lĕ abih bang met nao yŏng đơi rai mơ̆ng kơ ama gah ran nơ̆r mơi, kiăng biă rai mơ̆ng tơlơi hiăp bơni kơ abih bang met yŏng đơi. Rơkâo kơ ih. Lĕ thâo abih yŏng đơi plơi pla ră anai, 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 pă ană ôh, čang ni ană kue, mơ̆n dŏ sa pă anai ôh. Kơdŏm ni thâo ƀă, bơngăt ñăm tam thâo, yŏng đơi thâo kam ôh. Ră anai. Pơhuai kơ ñu mơ̆n, ta ngui pơkă ñu, ngui pơkă ôh. Ƀing ta thâo mơ̆ lĕ, pô ră ia pơrai kơ rai mơ̆ng kơ ama kơ ñu, bơni abih bang met nao yŏng đơi krăn joi ƀing ta. Đơ̆m jing lŏn tơnah čang kơjăp ƀăng rui rua pha tơ̆ kơ ñu ƀing ta khŏm ƀĕ lĕ ƀăng tơlơi hiăp kơ sang anŏ nơ̆r mơi. Đơi tơ̆ng ta rơkơi kar kaĭ ƀơ̆ng pô tơlơi hiăp dơ̆ng. Rơkâo kơ yŏng kơ, lŏn tơnah yŏng gah rơkơi đĭ ri lŏng anai. Yŏng kơ plih brơi ƀăng tơlơi hiăp kơ. Bơni kơ abih bang met nao yŏng đơi. Rơkâo kơ yŏng kơ đĭ ri lŏng anai čang kơ pha brơi ƀăng tơlơi hiăp ih. Rơkâo kơ ih hă. Quý vị, chúng ta đã đến với những lời cảm ơn đến từ nhà gái. Người ta đang nói rằng nhà trai hăng hái, nhà gái có kém gì đâu. Để cho nhà dâu nhà rể về lâu dài, về dài. Xin mời quý vị, chúng ta lại tiếp tục đến với nhà trai cũng có đôi câu đáp lại. Xin mời ạ. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa cô bác, nội ngoại gần xa đến dự bữa tiệc chung vui gia đình chúng tôi hôm nay, không có gì hơn, cảm ơn rất nhiều. Anai kâo bơni abih bang jua ƀing met wa tha plơi ta čih, lĕ ƀăng wa hrup hăng sang anŏ mơ̆ng anai, ƀu hmâo hơget ƀing ta pap kơ ñai brơi hŏ. Lăng anai tơ̆ng kâo bơni lu. Lĕ ƀing ta čơmĕ lĕ dua gah sang anŏ rơrô ñu biă ƀăng tơlơi hiăp bơni abih bang met yŏng đơi. Ƀing ta sa wơ̆t tơ̆ ƀing met kiăng ƀing ta pha sang anŏ ƀing mơi pha tơkan dơ̆ng. Pha tơkan brơi kơ ñu prong pring. Bơni abih bang ƀing ta. Ƀing ta lăng đĭ lŏng ƀing mơi dơ̆ng ih. Ƀing ta lăng ƀuh lĕ. Dua kơ ñu dơ̆ng. Bơni glaĭ amĭ ama, bơni glaĭ ơi yă. Amĭ ama pă ih prong pring ƀơ̆ng ƀơ̆ng ƀơi. Đơi tĭt dua kơ ñu pô tơlơi khăp phrâo. Mă lĕ dua čŏk ia pai tơlơi khăp anai pơpŭ brơi kơ sang anŏ kơ ƀing ñu dơ̆ng ƀai. Rơkâo kơ ƀing ta. Lăng đĭ lŏng ƀing ƀai. Dua čŏk kơ mơnai ñu. Yă dua boh čŏk anai pơpŭ brơi kơ amĭ ama sang anŏ kơ ƀing ƀai lu. Rơkâo kơ dua čŏk kơ mơnai. Kar kaĭ mơ̆n ih dua gih dua čŏk tơ̆ng, brơi pơyơr kơ yă, pơyơr kơ wa kơ dua čih. Rơkâo kơ ană kơi ih dŏ lăng kiăng yă anai. Dua. Čŏk lơi ƀing ta khŏm ƀơ̆n lĕ dua kơ ñu, pơyơr kơ amĭ, pơyơr kơ ayă kơ ñu. Giŏng amĭ kơ ayă, ngă bruă hyu bruă prin biă mă, năng kơ tơlơi khăp dua kơ ñu anai. Jing mơ̆n tơ̆ kiăng čŏk ƀơ̆ng rĭm hrơi kơ ñu tơ̆ ih, ƀing ta lăng dơ̆ng sang anŏ kơ ñu. Klă anăp nao rai, khĕ čăp nao rai dơ̆ng wơ̆t, rơkâo kơ amĭ mă nao rai, ih ngă nao kơ anai dơ̆ng. Yă, lah amĭ nao rai, ih klă anăp nao rai. Khŏm pih ƀơ̆ng ƀing ta. Sa, dua, klâo, lăng, hă? Sa, dua, klâo. Ih ƀơ̆ng kơ sang anŏ kơ rĭm hrơi kơ ñu. Mă mơ̆ng anai, dua čih, klĭ yua mă tơlơi khăp tui kơ ñu. Bruă dŏ hiam pă, jŏm dă bruă grin pơmĭn nao rai. Pai glông pi her, pai ƀe ƀe kah čah dua sang anŏ ih anai. Jing anŭn čang čăp ƀơ̆ng rĭm hrơi kơ dơ̆ng, čang djă tơkan dơ̆ng wơ̆t, djă tơkan dơ̆ng wơ̆t. Djă tơkan čang čăp ƀơ̆ng rĭm hrơi. Kơ ƀing gih. Và tiếp tục chương trình, quý vị, chúng ta lại tiếp tục dõi theo nghi thức của bạn trẻ của chúng ta. Sẽ tiếp tục nghi thức tiếp theo. Xin mời cô dâu chú rể chúng ta cùng đến với những chiếc bánh phu thê. Đôi bạn của chúng ta sẽ cùng nhau chia ngọt sẻ bùi. Xin mời hai bạn. Quý vị, chúng ta đã nhìn thấy tại sau đây, đôi bạn của chúng ta đã cắt ra những chiếc bánh phu thê. Là thưa quý vị, chúng ta biết rằng chiếc bánh là một hương vị ngọt, là minh chứng cho tình yêu của hai bạn ngọt ngào hạnh phúc. Vâng, còn bây giờ xin mời cô dâu chúng ta cùng đến với những tháp pha lê. Đôi bạn của chúng ta sẽ cùng nhau rót ra những ly rượu hồng sâm banh hạnh phúc trong ngày cưới. Xin mời. Rơkâo kơ abih bang met nao yŏng đơi ƀing ta lăng dua kơ ñu dơ̆ng kơ rĭm hrơi pai. Tơlơi khăp ƀơ̆ng nik khăp kơ dua kơ ñu. Thật sự, kính quý vị, nước là đại diện cho tình yêu ngọt ngào trong hương vị cuộc sống mai sau. Chúng ta đã biết rằng cô dâu chú rể của chúng ta họ vòng tay trong tay là đem lại những ngày hạnh phúc lãng mạn trong ngày cưới. Nếu em là con thuyền, anh sẽ là dòng sông. Và nếu em là bông hoa, anh sẽ là cành lá. Và như vậy là đôi bạn của chúng ta đã nguyện ước với nhau rằng dù có mai sau, sông có thể cạn, núi có thể mòn, tình ta mãi mãi sau đời thủy chung. Và hôm nay sum họp trúc mai, tình chung một khắc ký dài trăm năm. Xin mời quý vị chúng ta lại tiếp tục dõi theo. Cô dâu chú rể của chúng ta sẽ nhận hai ly để cùng thể hiện uống rượu giao bôi. Và cùng tất cả quý vị chúng ta hãy cùng chuẩn bị những ly bia, ly nước cà phê ngay tại bàn tiệc để chúng ta cùng tiếp tục dâng đến những cô dâu chú rể. Và đó chính là bằng tiếng hô thật lớn theo lời chúc phúc những cô dâu chú rể, và vâng. Say men say rượu rồi còn có say tình, say đi say nữa rồi sẽ có món thù say. Sẽ mời hai bạn sẽ cùng đan ngón tay lại nhau để thể hiện uống rượu giao bôi ạ. Và quý vị, chúng ta đã sẵn sàng chưa nào? Bây giờ chúng tôi đã sẵn sàng rồi. Ba, hai, một. Xin được chúc mừng. Chúc cho chúng ta trăm năm hạnh phúc, tình viên mãn, bạc đầu.